Awr tddum s Ddar Biḍa d Rrbaṭ, Lqniṭra, iwi d rbbi. Tahlt d kra n lmuṣiba ɣ lɣrb ɣinn ɣ Ddar Biḍa, Lgraj Ɛllal, Sbata, Lḥay Lmuḥmmadi, Ddrb Ɣllf. Tihlt s tad a ḥfḍ rbbi, tasi d ccakuc, tlli zun as ikml wamud. Lsɣay lli n ssrfaqat, tlli zun ann ittugga bllarj ɣ tfrdut. Ar ak tmmal lfuṣul as ka d issmma, ɣ tar ak tmmal lfuṣul, dnag ɛla lfaṣl 616, 330, ac kaygul. Wa lmɛqul a kunnimti, famt lxaṭr i irgazn acku ann irgazn. Hati gan kra, adda hati yak ar tẓrramt ya lɛadad Muxtafun laḥ t ka. Nṣṣ lmaɣrib laḥ t ka. Lmɛqul, famt lxaṭr i irgazn. Awr tamnt ttlfaza aynna awnt ttini. Uhu, ila illa lḥuquq n tmɣart, uhu, id nna tmɣart. Ha nna gigun d ur tqqn ttlfaza tnẓr. Yan ssiyd ar izznza islman, ar izznza islman, ar ifttu ɣ ccariɛ. Lḥut! Tsawl sis yat tmɣart ɣ ammas n ccrjm. Tnna ys: شحال الحوت أ مول الحوت؟ Inna ys: 140 a lalla. Tnna ys: ويلي أ الراجل، كيقولو في التلفازة غير ب 60 ريال. Inna ys: Sir sɣ it dars a lalla. Cuf yaɛni taman lmɛqul naḥyat dar ttlfaza, naḥyat, han ttlfaza lkdub ka t. Gizur tggam d ixf ṭṭah allah imd ɣ irgazn nnun. Ar tẓrramt lɣrb ɣila, nṣṣ lmaɣrib laḥ t ka. Ad ukan tẓyyr tmɣart argaz, azis tlli ɣ Muxtafun: الله يجازيكم بخير، اللي شاف واحد الراجل خرج لينا من الدار نهار 29 في شهر 6. راه عندو 50 سنة، يعلم deuxième، على ولا دارت لها 50 عام a ijlu. Mn lxaṭr irgazn ɣas, acku ma igan tigmmi? Snat lmsayl a igan tigmmi, ukan ad iran ra ttinin is lfrac. Snat lmsayl a igan tigmmi, talli gisnt izwarn, tamɣart a igan tigmmi. Brra n tgmmi iga t urgaz. Awa ukan kunni ɣila hati lmxzn ta iɣ gis tgiddi ɣ fya lɛadad n lqawanin a iskr, nnan ak a sidi يوم العالمي للنساء، يوم العالمي للطفل. Ẓr nnan ak أسبوع الفرس. Lḥayawan kfan as simana. Awa g isn ixf, yallah. Ukan hann lmɛqul ibayn, taḥraymit tbayn. Nkki ɣila giɣ lmufarrij. Ur a d ttiniɣ illi g rbbi d ṣṣaḥt, ra kʷn tfrjɣ, walakin iɣ riɣ ad nniɣ ɣila d amarg, awa ra nsgiddi d amarg iqdim d win ssaɛt, a nsgiddi d walli as innan: Tasa nu, awr tallamt, iqqan d lḥqq. Ḥ ur immut, ḥ ur illi ḥ ddunit, ili ɣ lixrt. Nɣd walli as innan: Ṭṭmɛ a igan aḍḍid n ssiḥr. Nttan a d yiwin izm krfn. Awin ak d ilugmaḍ n suln. Nttan lbaz ak id iluḥn ɣ ignwan, tlkm d iddikal n ṭṭmɛ. Awa tnsgiddi d walli as innan: Rwaḥ darnɣ a zzin, ad ak nakka lluz d lgrgaɛ d lɣlmi d lḥlib iɣ d nkr ntumnt. Ɣalti ṣṣaḥ. Ar iskar lluz 1600 i kilu, lgrgaɛ 1800, lɣlmi 1400. Takkat i zzin, iɣ a ys takkat aẓru ur ak ixṣṣa ṣṣayr. Nɣ as inna. Iṣuyan gatnaṭayn zgan. Nɣd walli as innan: Rwaḥ darnɣ a zzin, ad ak nsɣ lvilla Ugadir. Ar tskar lvilla 400 mlyun. Kra lguman ɣir ɣ ddu ddruj. Inna ak yan iran lḥubb ar iskirkis. Ar ittgalla s ɣtid ur ittkmmal. Zzman iqdimn fiɛlan ur tsul s wad ɣila. Ak ka ttiniɣ ad izrin, babak a isiggiln tafruxt, maci kiyi. Ẓr ma ittini ɣakudan iɣ ra k nn isiggil. Is a tkrz, is a tmggr, is a tsrwat. Kiyi tjmaɛ d zzman n tayra xddam. Tayt listraks. Iqdimn lli zrinin. Ɣila tifqqirin ann tiqdimin tigllinin kkan tammara, ur tẓri tgllint lɛmmariya, ur tẓri kullu ɣayd lli llan, walaynni ixlf asnt sul rbbi, lḥmdulillah, urunt irgazn, arunt lxir, ikfa rbbi lxir. Kayn stin tqdimin ann tigllinin ar ttarunt 12 unsklisa tḥuc Landalus.